Yang diajukan oleh panitia yaitu masalah hukum kredit atau beli dengan harga yang ditangguhkan, baik dengan bayar cicilan atau dibayar sekaligus. Hukum kredit, meunyoe kredit barang, menurut ulôn tuan jeuet. Ha, jeuet. Kredit barang memang nyoe kredit, artinya makna jih mutang hana bayeue cash, cit cara jih meuhai. Karena ka meutheun pangkai gob bak tanyoe. Ya. Nyang bèk sekaligus. Nyoe meunyoe neucok cash 1 juta, meunyoe kredit juta teungoh. Nyan nyang bèk meunan. Pocit langsung kredit laju. Jak bak dealer cok Honda saboh. Deungon kredit, meunyoe na DP ka keuna, meuhana ka hana. Ya, bayeue 2 thon. Tiga bayeue. Meunyoe tabloe cash 15, peugah 20. Jeuet. Atau yum teuk 20 jih jumlah jih, cuma bayeue cicilan. Sibuleuen sekian, sibuleuen sekian. Nyan jeuet. Nyang han jeuet kredit péng keu péng, lagèe kredit jameun. Cok péng, bayeue péng. Ha, teuntèe meunyoe kredit bayeue meuhai, artinya bayeue leubèh. Nyan nyang hareuem. Jadi, meunyoe jak cok kredit péng, peugot rumoh, peue-peue bloe Honda dan sebagainya, nyan hareuem. Karena dibayeue teuk bank. Ha, teuma meunyoe neukredit barang, jak cok mari, trok jinoe, trok bak jilbab, ureueng inong kredit. Ya kan? Ya. Ya, trok lam gampông jak ba jilbab. Padub saboh. Cok kredit mantong. Kadang ureueng jinoe, ureueng Mekah, ureueng leubeh péng. Jadi hana susah tinggai bak tanyoe. Wak lôn laén. Ka keuh? Ha? Ya, meunyoe yum 100, ka 150, bayeue 100 ribèe siuroe. Atau 100 ribèe sigoe Jumaat. Ha, padub buleuen, 2 buleuen na, cok laén. Abéh jilbab nyoe, ka meukatung jilbab model laén, cok laén. Pingan, adoe muri nyang bloe pingan, lé keupeue geudum, hom. Macam model. Trok bak bungong kredit lawét nyoe. Kredit bungong. Cok bungong lé babah limong. Dah meugeujak keudroe lam paya geuleng, kata dia, ya, na cok kredit babah limong. Ha, itu pikir. Ha, jadi pada inti jih, nyoe kredit barang dengan bayeue, baik cicilan atau hana dengan leubeh, menurut ulôn tuan, jeuet. Artinya, bloe tangguh. Peue makna kredit? Bloe, meunyoe dalam bahasa ureueng nyoe, bai' muajjal, artinya bloe tangguh bayeue. Tulat bayeue, baik cicilan atau hana. Yang kedua, masalah modal daripada harta hareuem. Yang jelas, harta hareuem hana tamiliki. Ha, hana tamiliki, payah jok keu po ilong. Ha, nyan harta hareuem. Teuma di ureueng jinoe ka geuusaha ngon modal hareuem nyan. Teuma usaha kiban. Ha, beutôi mukat. Ha, meunurot ulôn tuan, ureueng memiliki harta nyang untuk geumukat atau bloe lewat bloe na dua macam. Na bloe deungon in, na bloe lam zimmah. Bloe deungon in, ha, teungoh akad, nyoe lôn bloe bak droeneuh barang sedemikian jumlah, deungon péng nyoe 10 juta. Nyan bloe ngon in. Bloe nyang lagèe nyan karena in harta bunoe péng bak geutanyoe kon, péng haleue hana tamiliki, nyan hana sah bloe. Ban hana sah bloe, hana sah tamilék barang nyang tapuwoe lam toko. Hana sah tamilék, hana sah tapeubloe lom, nyan beulanjut. Ha, nyan meunyoe bloe ngon in. Tapi meunyoe bloe lam zimmah, ha, artinya lôn bloe barang droe deungon yum jih 10 juta. Nyan akad ka sah. Bloe ka sah. Tinggai bayeue, bayeue karena bayeue ngon ata gob, hana sah bayeue. Tapi payah pulang, bayeue ngon ata laén nyang milék droe. Ha, teuma ka beulanjut. Ata ibloe bloe lam zimmah. Ibayeue nyang ka hana sah bayeue. Ata ipeubloe lom tu ka sah peubloe, karena ata ka imilék. Ha, nyan ka takluk ata droe. Ya, ya, cu ata goe keumudahan. Ata ibloe, ibloe lam zimmah, hana ipeugah ngon péng nyoe. Ha, lôn bloe barang baron sibagai barang mukat deungon jumlah jih umpamanya 20 juta. Ha, nyan ka jimilék barang nyan. Péng ka tajok nyang hana sah. Ha, teuma péng dah hana sah, kalau tajok ureueng nyan ka icok jih ka habéh. Nyan pakri. Berarti karena tajok hana sah, ata gob dia payah bayeue laén. Di ureueng ka lheueh geucok hana sah teurimong, payah pulang lom keu geutanyoe untuk dia pulang keu po. Ha, nyan dit na modal ureueng nyan, tacok dit nan payah tapulang. Cuma desya geutanyoe kadang ka tapakai ata gob seulama lam tanggongan geutanyoe, lam jaroe geutanyoe. Anji mampai gob nyan desya. Ha. Apalagi ka lheueh jilakèe bak geutanyoe hana tabi, nyan ka dalam huköm rampas. Até tapulang tu payah deungon nilai nyang tinggi. Karena barang rampas, oh ka gadôh, payah bayeue deungon yum nyang tinggi. Ha, jadi meunan bak ulôn tuan, ha, mungkin nyang leubeh sempurna tu bak Abi dan Abu. Ha, dan mungkin kalaupun salah, mungkin Abi dan Abu yang akan membenarkan. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, lanjut bak Abi di Lueng Angén, mandua masalah aju. Mungkin tambahan. Tamah, hana pat tamah lé. Ka sôk ka leungkap peue nyang geupeugah lé Abati. Cuma tinggai mantong bacut berkenaan dengan masalah kredit. Nyoe kredit péng nyan cit ka hanjeuet. Nyoe kredit benda. Geupeugah masalah geutanyoe bloe cicilan, adakala bai' salam, bai' takjil. Dalam kitab Fiqhul Islamiyah wa Adillatuh, bai' salam, ya, takjil. Artinya, meunyoe bai' takjil nyoe, cit geuanjurkan untuk menambah khazanah rumah tangga. Nah, na perabot geutanyoe, tabloe kontan siat na ék, na kulkas, nah, 13 uum kita tamong lam kulkas. Nah, meunan cit na, na meumandum. Nyoe tabloe ngon péng kontan, hai menurut penghasilan geutanyoe. Sehingga dengan memudahkan untuk menambah khazanah rumah tangga, geutanyoe geubenarkan bloe dengan secara kredit. Maka dalam hal tersebut, dengan catatan geutanyoe tajaga ketentuan bayar bulanan sekian, sekian, sekian. Walaupun bloe kontan 10 juta, tapi bloe lagée nyan 12 juta. Dengan harga yang tinggi, wajar lagée peugah lé Abati. Wajar mat nama. Cuman dalam hal tersebut yang menjadi permasalahan, bék muncul iku. Jaga bék muncul iku. Artinya, kredit tepat bulan. Tepat waktu, tepat bulan melunaskan. Nah, apabila hana tepat waktu, hana tepat tanggal dan sebagainya, nyoe ka masalah laén. Ka jitamong dalam kategori riba. Allah Ta'ala menyatakan, "وأحل الله البيع وحرم الربا." Neupeuhaleue lé Allah Ta'ala jual beli. Transaksi geutanyoe dalam kehidupan boleh dengan akad jual beli. Tetapi Allah Ta'ala mengharamkan riba. Sekecil apapun riba itu tetap riba. Nah, jadi dalam hal tersebut, meunyoe benar-benar tajaga ketentuan nyan, lumpah na. Lumpah na. Hana sempit dalam agama. Bolehkan. Sepanjang tidak terjadi, yaitu riba, tidak terjadi gharar, tipuan, dan lain sebagainya. Kemudian masalah dan muamalah geutanyoe ka lheueh tameukat dengan harta-harta yang haram. Untuk geutanyoe bertobat kepada Allah. Meunyoe memang meuri po jih, takeumbali kepada po. Meunyoe na harta mantong, meunyoe hana lé harta, perbanyakkan ibadat, dengan ibadat nyoe tahadiahkan pahala kepada ureueng nyang tasok di kita. Mungkin hanya sekilas mantong, untuk Abu akan panyang penjelasan. Yang penting kita rasa tobat, rasa menyesal atas perbuatan-perbuatan beurokon daripada HS, mana HSS, péng SS, dan seumpamanya. Ha, jadi jinoe ka sadar sesadarnya. Nyoe geutanyoe akan bertobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Allah hana neutop kemungkinan-kemungkinan nyan. Allah Maha Penyayang dan Maha Pengasih. Artinya, Allah Subhanahu wa Taala neuteurimong tobat hamba. Rasulullah mengatakan, orang yang bertobat daripada dosa seakan-akan dia tak pernah berdosa. Mungkin sebagai penutup mantong dari lôn tuan, nyan mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kepada Abu. Terima kasih, Abi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hukum kredit, kredit kiban cit kredit nyan. Bayeue bacut-bacut. Utang bayeue bacut-bacut. Hukum kredit berarti bloe utang bayeue bacut-bacut. Asai bèk dua boh yum hana peue-peue. Nanti meunyoe tunai dua yum, meunyoe utang dua yum, nyan nyan jih. Ha, ya kan? Miseu tamutang Honda bak sidroe ureueng, yum jih, teuma jih 20 juta. Nyoe hana péng kontan lôn bayeue bacut-bacut, ya. Jeuet keu hana masalah. Ha, jih, ya. Tapi meunyoe peugah lé po Honda, nyoe Honda lôn meunyoe neubloe kontan 20, meunyoe neubloe kredit 25, nyan ka hanjeuet lé. Ka hanjeuet lé, ka ipeugah dua boh yum. Ipeugah dua yum, saboh benda dua boh yum nyan hanjeuet lé. Ha, makin cit meunyoe neubloe kontan dan bloe utang, peudeuh keudè dua boh. Saboh keudè kontan, saboh keudè kredit. Ha, inan peue meunyoe bloe kredit, peue kontan. Kredit, kredit. Nyan saboh yum jinan, hana lé yum jinan. Padum yum Honda, 25. Hana kureueng lé, hana. Jak kredit padum yum Honda, 20. Hana kureueng lé, hana. Hanjeuet. Ha, hanjeuet. Ha, ya. Keudè payah meunan dua boh cit. Ha, ya. Dua boh keudè, saboh Honda. Keudè kredit, saboh keudè kontan. Lôn pun nyang bloe kredit, nyang bloe kontan. Nyang bloe kredit, nyang kredit, ya. Nyang bloe kontan, kredit. Nyang kontan, dak keudè. Ha, berarti. Nyan hana masalah dia. Nyang bloe ju Honda nyan, kadang 30 juta, Teungku. Ha, jeuet bri bacut-bacut. Hana masalah, cok aju. Ya, lagèe kan. Nyang bèk dua geupeugah. Nyoe Honda nyoe, meunyoe neubayeue jinoe, 20. Meunyoe neubayeue trép padum thon tadi, 30. Nyan, nyan jeuet. Nyan jeuet. Ya, lagèe. Ha, ngon denda ada, meutelat bayeue ka keunöng denda ada. Apa nyang teubiet lam tengok? Ya, baru dia. Ha, jadi oleh karenanya, maka masalah bayeue bacut-bacut, hana jeuet masalah. Ureueng gasien bloe barang, bayeue bacut-bacut. Kadang-kadang ureueng kaya bloe barang bacut-bacut bayeue. Uncok nyang keu pangkai laén malam. Bukan laén, uncok pangkai nyan. Nah, meunan cit hana masalah. Tabloe cara kredit, bayeue bacut-bacut, jeuet nyang bèk dua hareuga peugah. Nah, bèk peugah nyoe, nyoe meunyoe neubloe kontan, 3 ribèe. Nyoe neubloe utang, 5 ribèe bèk peugah. Nyan nyang ka jeuet lé. Nyan cocok lé. Tapi meunyoe lagèe lôn peugah bunoe keudè kontan saboh, keudè utang saboh, nyan hana masalah, bak jak keudè utang tu 5 ribèe. Ai deh 3 ribèe, ai deh bayeue jinoe. Bayeue jeuet, jeuet utang-utang nyan. Ya, ya. Ya, na peue-peue nyan. Meunan cit masalah geutanyoe, keukayaan tanyoe modal jih dari hareuem. Pèng sabu-sabu umpamanya, nyang laén kon-kon nyang mantong, kadang tacu leumo gob, dum ka ploh-ploh gob leumo, tacok tameukat, kan pèng nyan, kan pèng hareuem jih nyan. Jadi modal tanyoe nyang na daripada pèng hareuem. Kiban cara tapeulheueh droe sinan. Dan nyan, ka troh keunoe lé, ya, jukôp brat keu makan. Cara jih, takira laju padum boh leumo ka tacok ata gob. Siploh boh leumo, saboh-saboh leumo padum. Nah, umpama jih, 300 ribèe. Umpama jih, 300 ribèe. 10 kali 300 padum? Ka 3 juta, umpama jih, kan? 3 juta. Cok ju lam harta tu nyan, nyang pèng nyan ka na sinan, 300 juta pulang keu po leumo. Nah, pulang keu po leumo laén nyang tadong padum. Nyan bah cara jih. Nyan cara peuglah droe bak hareuem. Boh ju lam dompet. Lam dompet, tuléh nan-nan laju. Nyoe pat, nyoe pèng yum leumo droen siploh boh nyang ka lôn cu lé lôn, nyoe ka lôn pulang masa. Pulang ju keudéh rupa-rupa. Nyang tinggai jih, nyan pèng tanyoe, jadi payah tanyoe pada kerja bunoe. Nyan na pendapat lagèe nyan tu. Na pendapat lagèe nyan tu, kalian bèk salah, dalam kita, ya, pindah cit pendapat nyan. Ha, ya. Cuman, kan, meunyoe geutanyoe sidroe ureueng tasawuf, bak tasawuf, ya, beugeupulang mandum ata gob jih. Pulang mandum. Mandum-mandum pulang ata gob jih, itu modal mita laén keulayi. Pulang rumpun-rumpun nanti leh kan. Nanti rumpun modal jih pun dari bak rumpun tu. Atau pulang rumpun meulimong ranté kan. Kan le pèng jih. Saboh-saboh ikat, 500 pih inoe ikat. 500. Ha, siuroe ikat, 100 boh ikat. Ha, 500 kali 100 padum ka? Ka 5 ribèe. Ha, 50 ribèe, dah semuanya. Tinggai lom, tinggai lom. Tinggai akhé buet tanyoe ka le pèng lom keulayi. Nah, nyan meunyoe tasawuf. Meunyoe hana meuho pulang, Abu, lagèe ata roh bak buntut, ureueng na pulang nampai po. Ya. Ureueng bloe buntut hana meuho pulang. Ya. Meunyoe hana po pulang lé, taseudeukah keu masjid atau pesantren, taniet pahala keu ureueng po pèng nyan. Soe po po. Niet pahala keu ureueng po pèng nyan. Soe po? Hana ureueng soe lé, soe po po, keunöng ureueng nyan ju. Nah, bahasa meunan cara jih nyan. Untuk peuglah droe daripada harta nyang hareuem. Teuma meunyoe kon lagèe rupa hana troh peuglah lé, cukôp brat keu mata. Ha? Udép tanyoe ngon harta hareuem mandum-mandum nyan. Pèng sabu-sabu peugöt rumoh, peugöt keudè, bloe blang, bloe nyoe, bloe jih, sehingga jumlah sebenarnya cukôp jai keu harta tanyoe nyan, kiban peugöt? Nyan, kan? Jadi, pada mit pèng sabu-sabu nyan padum juta tanyoe sinan. Na pèng sabu-sabu 200 juta, atau 500 juta pèng sabu-sabu. Cok ju 200 juta. Peuduek di tabah lagoe ju ni, jok keu masjid. Ha, di situ kan. Jok keu masjid, untuk peugöt masjid. Atau peugöt jalan, peugöt tutoe. Yo, oke. Nyoe tukun peugöt tutoe nyan peugöt. Na pèng balok. Nyang pèng sabu-sabu nyan. Tajok nyan di nyoe, itu kan lah dia. Jadi pèng nyang tinggai sideh nyang laba-laba nyan, nyan ata usaha tanyoe bunoe. Kan payah tajok ni. Nyan saboh pendapat lagèe nyan. Tapi saboh pendapat tu hana meunan. Jok mandum. Laba-laba, rugoe-rugoe ka tateumé di tanyoe nyan, pangkai-pangkai nyan pulang mandum keu ureueng nyan. Ha, jadi hana tateumé lé nyang ka lagèe nyan. Baru tu, bukan nama jalan-jalan nyang hana göt nyan, bloe aspal, peugöt jalan nyang jak mana-mana ureueng. Baru tu, ha, meunan. Ha. Jadi oleh karena nyan maka mak teupeuglah droe daripada hareuem nyoe, he. Bak tapeugeumat droe bak hareuem mangat that. Salah jih. Keu peue pun peugeumat droe ngon hareuem. Peuglah droe jukôp payah. Meunyoe nyan, selain pada nyan lom, dari tapulang nyan, itu tobat. Han mada pulang mantong. Tobat bak Allah Taala, karena kena melanggar hukum Allah Taala. Tobat bak Allah Taala, menyesai, surut pada salah, cita-cita han sehari banyak bulan nyan. Nyan beuna lagèe nyan rupa nanti. Baru glah tanyoe ngon Allah Taala. Glah ngon po nyan, tajok keu masjid atau peugöt tutoe-tutoe, peugöt jalan-jalan, jalan aspal. Kan ngon jalan aspal nyan baru peugöt tu. Ya, keu pèng, nyang pèng buntut nyan. Atau pèng sabu-sabu nyan. Ya, masjid kan. Teuma, jeuet mantong peugöt jalan ngon pèng sabu-sabu, jeuet bajèe hana tapakai. Tagila. Hana tapakai, pakai tu lagi bajèe. Nyoe na tagila-gila nanggroe ya, unang ni. Ha, baru je ya. Ha, ini masalahnya. Yang lagi yang menurut mumpung dulu lagi ha. Ya, di 'oh noe mantong. Lebih dan kurang maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Abu Keuniré, Abi di Lueng Angen, Abati Buloh, yang ka lheueh dari awai sampe akhir memberi pemaparan terhadap tema-tema ataupun item-item yang alhamdulillah selesai tuntas, walaupun yang terakhir saat nyoe geutanyoe karat-karat, geutanyoe gabung-gabung, yang namun perkara kedua keu lhèe saat nyoe ataupun keu lhèe keu peuet mengenai kredit ngon sumber harta dari harta hareuem, nyoe kon lam arti kata geupeurunoe geutanyoe, oh, meunan. Sementara kepada mustami' yang kadang-kadang han meurumpok cok eunteuk kertas ataupun catatan dari tim formatur mengenai tauhid, singkat aju mantong tapeugah, na glah fardhu ain, kan nyan nyang paleng inti, rukun iman. Rukun iman. Toh rukun iman nyang pertama berarti sifat tentang Allah bunoe Abu peugah. Rukun iman nyang kedua malaikat, rukun iman kitab, rukun iman rasul, rukun iman percaya kepada hari akhir, rukun iman qada dan qadar. Kiban rukon iman peurtama, ya bunoe, ata wajéb mustahil harus dali. Beumuphom arti geupeugah lé bati bunoe, beumuphom makna, karena arti ngon makna beda. Arti qidam, qidam bahasa Arab, taboh arti lam bahasa Melayu sedia. Makna sedia peue? Nah, jadi arti ngon makna beda. Karena sedia nyan bahasa Aceh pih kon, bahasa Indonesia pih kon, cit bahasa Melayu. Ada tatanyong idéh Malaysia, peue arti sedia, ipeugah sedia lam bahasa Malaysia, ha, awai kon kana, sedia ada ipeugah. Nah, meunyoe tacok tangèn gob patah. Rupa jih patah kon watée droe bak geutanyoe, patah bak jaroe po. Jak lakée bayeue bak geutanyoe, tapeugah, tu patah dah sedia ada dah. Nya, hinan baru tateupeue peue makna sedia lam bahasa Melayu. Jadi, meunyoe taboh ngon makna bahasa Aceh, sedia siap-siap bak ureueng nyang intat lintô. Jadi, makna beutateupeue, arti beutateupeue, makna beumeuho. Nyan nyang geupeugah lé bati bunoe. Qidam, bahasa Arab, arti lam bahasa Melayu sedia, makna sedia peue? Awai kon kana. Ya, lagée ureueng kheun tanoh mirah. Ho neujak? Neujak Tanoh Mirah, jeuet geujak bak bukét keunan nyang bak na tanoh mirah, hanjeuet. Karena makna daripada Tanoh Mirah nyang geumaksud, idéh i Bireuen, ijak iju, idéh wateueh. Nyang meunan lah kira-kira. Kon seukedar apai lagée tanyoe apai, apai lagu India. Karena aneuk miet baroekon ya apai lagu La Ilaha Illallah, Kutang Barindu, Bak Tumpurong Sayak Babulu, tapike lé geutanyoe lagu nyan meuratéb, tapeudeb bak masjid watée dakwah. Bak tapike na La Ilaha Illallah, tapike meuratéb, padahai lagu nyan lagu paleng bakhi. Karena geutanyoe hana tateupeue makna jeuet teuapai sagai, nyan bahasa Padang La Ilaha Illallah, Kutang Barindu, Kutang Barindu, Kutang Berenda. Bak Tumpurong Sayak Babulu lagée bruek nyang meubulée-bulée. Tapeudeb bak meuseujid geutanyoe tapike na La Ilaha Illallah bunoe. Nyoe meunan cit meunyoe apai mantong hana muphom makna teuntang iktikeuet 50, teuntang nama malaikat, nama nabi, ha? Nyan nama nabi beuna man 25. Paleng beutateupeue sifeuet wajéb mustahil harus. Meunan cit nama malaikat beubeutôi, bék Mungkar Nangkir. Nyang peugah Nangkir Rafli, nyang meutuléh bak kitab Nakir. Bék Rakib Atid. Geutanyoe sampoe 'oh maté teumantong Rakib Atib nan malaikat. Padahai nyang meutuléh bak kitab Atid ngon dai. Nyoe ata nyoe nyang geupeugah bunoe glah fardhu ain. Rukon iman, ingat laju rukon iman. Kemudian mengenai iddah bunoe, iddah nikah talak rujuk bunoe, nah, nyang keu lagée nyan nyang paleng penting lé bak ureueng inong, bék lé ya hitong iddah 3 buleuen 10 uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe na hét. Meunyoe geutanyoe hana meuhét sama sekali, baru bileueng 3 buleuen, tapi kon cit 3 buleuen 10 uroe. Ha, masalah rujuk hana payah lakée idin bak ureueng inong geupeugah lé bati. Hana kutem ilông droe nyak rujuk bak lôn, bak lôn neupoh lôn baroe han katem tan, ka takaleuet tarujuk ka peurumoh tanyoe, ka meunan. Meunan cit taleuek. Hana si pun jak taleuek lôn masalah kutan, ada hana ada si lé geutanyoe taleuek ka rhot. Meunan lah seukeulumit daripada inti nyang geutanyoe muzakarahkan uroe nyoe, lôn reli secara ringkas-ringkas, karena nyang berdasarkan notulen rapat beujeuet neubaca, enteuk beujeuet neupeuleumah bak gob, ha, dan neutelusuri kembali, nyoe enteuk watée lheueh geuprint bak hasil tim perumus, kemudian geutashih kembali kepada pemateri nyang peugah, maka nyan teuk jeuet bagi-bagi bak gob, jeuet jok-jok keu gob. Ha, ataupun na ureueng teumanyong nyoe pat jawaban teuh ka. Mungkin lagée nyan, terima kasih atas segala perhatian. Jeuem ka menjelang asar, padum minét teuk. Panitia na geupeugah pengumuman di acara, di habéh acara muzakarah nyoe, untuk malam na acara final perlombaan santri. Malam singoh na dakwah nyang diisi lé Abi Yajini. Malam singoh. Rupa jih memang berlanjut acara Abi, ya, di Geulumpang. Memang geutanyoe nyang muda, kai tapike lé Abi.